زين إن شاء الله. يكون بعد يكون مساعدات وتروحون على المدارس. مشتاقين المدرسة حيل. أنا اسمي فريد عايش محمد، أنا من مناطق راس العين، قرى راس العين. كنا فلاليح غادي، هجينا من الضرب، صار علينا ضرب تقريبًا العصر قبل الغياب بشوية. الجيش الحر والأتراك يضربون على جهة الأكراد، احنا غادي موجودين. أول ما بلش الطيران أنا موجود غادي، صار القصف بالليل، صار ضرب حيل، انضربت منطقة جاي من راس العين، انضربت ثلاث مرات، أربع مرات على مواقع من مواقع الكراد. أنا كنت موجود غادي، شفناهم بعيوننا، القذايف يضربون. ظلينا بالليل، الفشق والضرب يزداد من طرف الجيش الحر. فبقى الصبح العالم كلها هجت طلعت، واحنا طلعنا معاهم. والله العظيم طلعنا بس بالمطور، اني وولادي وعيلتي. ركبنا المطور وجينا، والضرب شغال بالمنطقة غادي، وجينا لاجئين لي جاي على الشدادي. والله عفنا اغراضنا وعفنا فلاحتنا، حتى القطن ما شلناه. القطن ظل غادي، وجينا طلعنا بدينا، بس المطور جيت راكبه اني وولادي. واني من المناطق من غادي، 27 سنة اني بالجزيرة. والله الحمد لله، من فضل الله كنت غادي مرتاح ومبسوط، بس صار هالضرب وصار هالهجاج، وقمنا جينا، كله من الاتراك والجيش الحر، وقمنا جينا لي جاي على المنطقة لي جاي. واحنا يوم جينا هجينا، يعني، القذايف يوم كانت تنزل، كانت تنزل اكثر القذايف تنزل على المدنية، على الاطفال. الاطفال ايش ذنبهم؟ المدنية ايش ذنبهم؟ ايش لهم ذنب، يعني، تا القذايف كلها تنزل عليهم وقاعد يتقتلون، وتروح ناس ابرياء، يعني؟ هم مثلًا يقولون يريدون يحكمون، يعني، اذا يريدون يحكمون، ليش يضربون الاطفال؟ ليش هدموا البيوت؟ ليش انهبوا الاموال؟ ليش انهبوا مطورات، سيارات؟ كثير امور انهبوها. حتى البيت يفكون ويفوتون، يشيلون الفرش، يطالعونه برا، ينامون بيها ويزتون اخر شيء، يمشون ويخلونها. فبقى هم، يعني، شلون اذا اقول لك اياها، يعني، شيفرزون عن الفصائل الباجية الاخرى؟ يعني، شيفرزون عن مثلًا عن الدواعش او عن غير او عن غير او عن غير؟ بالعكس، احنا كنا غادي مكيفين، يعني، بالطرف الكراد. يعني، انا بالعكس، انا بالنسبة لي، انا الكراد اخواني، اني 27 سنة قاعد عند الكراد غادي، اصدقائي امشي معاهم، مكيف، مبسوط. وجيت هنا الحمد لله نفس الوضع. غادي هم مو جون مثلًا يريد يحامون المنطقة، يسوون، ليش يضربون الاطفال؟ ليش انهبوا راس العين كلها؟ علي دي، اني من المنطقة من غادي، راس العين انهبوها نهائيًا، المحلات كلها كسروها، السمانة، محلات الذهب كلها انهبوها، كلها راحت. هاي القرى اللي حواليها كلها انهبوها وخربوها، من عدا البيوت اللي هدوها، ما خلوا شي غادي. يا اخي، شيختلفون عن الفصائل الاخرى؟ يعني، ذبحوا ناس، يعني، ما خلوا شي، اطفال ذبحوها. شفت اني بالمطور يوم طلعنا، اطفال مزتتة على الطرقان. ليش؟ بكل الخنادق وبالشو اسمه مزتتة العالم. ليش؟